Drumuri Komrat kompaniyası düzer Ferapontyevka sokaanın bir parçasını. Bu iş için haberledi Düzüntücülük bakanın başın yardımcısı Oleg Arlioglu. Biz bulunêrız Ferapontyevski sokaanda, 623.2-ci noktasında. Burada tamir işleri başladı. Taa öncedän gidärdi işlär Tankist sokaanda. O üzdän biz burayı geçirdik bütün arabaları. Bozuldu burası, çok bozuldu. Bakanlık komiteti diişikliklär yaptılar yol programasına 21-ci yılda. Da bu sokaa taa biraz çok para verdilär. Da şindi burasını yapêrız. Kötü halda bulunan yol Ferapontyevka sokaanda getirärdi ona, ani zeedelenärdi yol razgelmelerin sayısı, hem sıra gelärdi çok düzmää kendi arabalarını. Hava olarsa da ii, işçilär adêrlar başarmaa düzmäk işlerini bu yakınnarda. Bu erdä biz işledik frezaylan, çıkardık 25 santim asfaltı. Koyduk bir sloy asfalt 40-70-ä frakţiylan. Şindi büün koyêrız 0,40. Sabaa niyetimizdä var koymaa ilk sloy asfaltı. Öbür günä dä koyacez ikinci sloy asfaltı, 10 santim hepsicii bilä. Araba kullanıcılar annaşêrlar, ani yol düzülmesi pek lääzımnı. Elbetki, islää yol hepsinä lääzım. Biz öderiz vergi yollar için, da isteeriz, olsunnar onnar islää halda. Neçinki her ay lääzım düzmää transportu. Finanslar düzmää deyni bu yolu verildilär yol fondundan. İrina Karaman, Sergey Görgiev, Mariya Kazaku, Haberlär.